Adón, can on se lève lo dzor de carnaval, comme comenche la dzornà se se pou pa fé carnaval? Pa di tot fasilo, imajino. Bièn, sit an l'è an baga drola, dza lo dzor devàn, pa maque lo matén de dedzoù gra, dza lo dzor devàn l'è an baga drola, perqué aprestàn pa le bague, mé, la mia fameuille, aprestàn pa le merveuille, aprestàn pa ren, perqué n'ayé gneun que passave. N'i fé comunque le merveuille pe no, no rappelé, però l'è an baga, semble surreale, pa apresté le dra, pa betté foua le dra, comme fièn, tradichón de no, mé lo nite devàn, se fé bon ten, devàn que carnaval, le pendo de foua, perqué diyon que se le pen a la leunna devàn que lo dedzoù gra, se gaton pa é s'étrachon pa, le dra de carnaval, però l'è eun detto de mil an fé. É sit an n'en pa poussù lo fé pe sta conta de la pandemia, que giustamente fa continué a résisté. É però mé personalmente n'i deut: ma, téléfono a trèi amì, eun l'è lo frée, l'atro lo vezeun di mitcho, que me veun sempre, é Angelo, que l'è Cozzo, é n'en deut: no accapèn eun momàn i mitcho de mé, bèyèn lo café, fièn cattro conte, vièn a cattro é no rappelèn lo carnaval, tanto. Donque, t'a pa travaillà, ouè, prèi férie? Na, mé n'i prèi férie, Angelo l'a prèi férie, me semble que l'atro, lo frée de mé, l'è eun penchón, l'ayé pa fata de prendre férie, però mé l'è dza, pe dire, can travaillavo inque, più o meno 20 an, que lo dedzoù gra prègno sempre férie, ma dedzoù, devendro, desando, demendze, to lo carnaval de no. Perqué aprì l'è eun Allèn, Sent-Oyèn, eun Doue, eun Roizàn, trové le-z-eun é le-z-atre. Ouè. L'è jamé capitó de pa fé carnaval? Ouè, eun an, perqué vio fé de mou a an tsamba, quindi naturalmente vio fé de mou. Ma t'i alló a vére, probabile. Si alló a vére, to eunsemblo, però le mascre eun pou pa fé ren, é n'è pa gneun problème. É eun atro an perqué, no, sinceramente, n'avièn eun deuil i mitcho, però la mamma l'a pa voulù que fisse itó que no sen pa mascó. N'en pa fé passé le mascre tsi no, perqué semble, vie caze passó eun an de ten, perqué vie l'an djeusto aprì carnaval de l'an devàn. É la mamma l'a deut, pi té é mé, no n'en deut: désida té comme tu fé. Lle l'a deut: fièn pa passé i mitcho, ma vo mascade-vo maque, perqué n'a pa gneun problème, portade pa de respè a si que l'è mancó, perqué d'eun cou lo deuil fayé lo respetté, comunque eun an, vie passó l'an de ten can l'è capitó. É aprì, se eun se sen, d'altronde. Ouè. Magari aprì l'è to aprì carnaval é fé lo fou tan comme fisse to, cioè, l'è comme eun dzen, comme la penso mé. É sen que t'a sentù dire le vioù, l'è dza capitó que l'issan pa fé carnaval eun de période? Ouè, magari eun ten de guéra l'aràn pa fé. Eun ten de guéra l'è pa itó fé pe diverse-z-an. Ma inque Étroble, de sen que n'i sentù dire mé de monsieur que l'è Marcoz, Marcoz Mario se criave, que l'è lo pappa de Marcoz Rinaldo, que se masque euncó tuttora, se masque euncó aya, que lui l'è di 50, 58, 57, quindi continue a fé la landzetta, dèi todzor la landzetta, Remenu, eccetera. Comunque l'ayàn deut que son tornó sotre djeusto aprì la guéra, é inque Étroble vie lo premì dzor que mascavon. É montèn lo bor, se pouchave pa passé, la bandiéra fayé tramé le dzi, montèn lo bor, talmente n'ayé de dzi. É la benda di mascre vie 10, 12 personne, pa de pi, perqué l'ayàn pa magari aprestó, ou si pa, comunque n'ayé pa tan, tan de dzi. Ma n'avie lo mondo, l'ayé fata de sotre, l'ayé fata de torné accapé de dzi, vie aprì la guéra, vie eun momàn que... Comme fisse magari eun atro an, spero. Spero que fisse. Perqué aprì l'an finque proposó, pa direttamente a no pe lo momàn, de lo tramé, n'i sentù que ba, Bassa Valle, lo tramon, sise de Sen-Veunsèn fan mèi d'avrì. Pe no sarie pa la mima baga é l'arie pa de sens, gnenca. Perqué l'è respè de la caèima, visto que lo demécro le dra son bettó ià é se torne pa masqué, l'è capitó que sen alló foua a fé de sfilate. Pa dedeun la caèima, dedeun mon ca. An sfilata l'è can mimo pa la fita, l'è pa, c'entre ren avouì lo carnaval di poste, l'è pa la mima tsouza. É adón vo èide fé de conte, tchica comme eun se pouteva, an Bague. Ecco, à peu près. Pe rappelé, magari se culé que l'è capitoso, se culé que l'è capitoso, de se que mascàn pouì, de se que l'è pamì, de se que, pe predjì tchica di carnaval, pe no rappelé de bague dzente, bien. E essenzialmente, eun si momàn, pe no-z-accapì, perché essenzialmente l'è dèi settembre, l'è pa que sorto, però n'a fata de predjì, ouè, tri, quatro persone. T'a fata de fé carnaval, ouè, bien. Vraiment. E surtoù pe allé capì anche, perché lo carnaval l'è betté le dra, ma l'è capì les anciens, sen eun na par. Pe deue, ouè, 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 l'è pa, se pou pa, però la baga principale l'è salla. Anche da fé comprende i dzoveun-o que l'è pa maque betté eun dra addosso, poussèi bèye e fé le fou, l'è pa fran sen que. Carnaval l'è sortre, l'è capì se dedeun mé que te fé passé, l'è fé divertì le dzi que t'avèitson. E mimo anche se aya, comme aya, n'a pamì tan de dzi que no souivon. Premieramente no lo fièn sempre dedzou gra, e l'è su senà, quindi le dzi travaillon, l'è pa comme devàn que l'ie eun mondo agricole, que le dzi l'ion i mèizón, però salle do tri dzi que n'en aprì son lé, e le dzi son contente de no fé passé, quindi continuèn bien. Spero que le dzoveun-o continuissan, perché me comenso tchica, pa la lagne, ma te veun la lagne. Ouè, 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 la voya l'è sempre, la voya. L'è que t'arreuve pamì magari pe arguillé, a danchì, e donc l'è pa pesàn, jamì. Però fallait aussi la place i dzoveun-o, giustamente. Ouè, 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 ouè. Que sèye pouì, point de vue principal. Eun Étroble, praticamente, s'è itoù pa mascoù l'an, lo dérì cou que l'è pa mascoù, l'an 83. 83 l'è pa mascoù perché se sen organizà pe fé la benda nouva l'an 84. Quindi là, si an lé son partì, certo, la dérie benda nouva, fran complètamente nouva, l'è l'an 84, insomma, aprì tcheu le-z-àn, comme aya, vegnon fé de dra nouvo, do, quatro, tcheu le-z-àn tsandzon, però si an lé l'è sortia complètamente la benda nouva, l'an 84. Étroble pe la fé, Bossa forse l'an devàn, 84, Sent-Oyen 85, le dérì, fan rien que de la. Ouè, ouè, ouè. E la mezeucca, quand même, na baga que. La mezeucca, se t'a pa la mezeucca l'è gnanca la mima baga, perché l'a pa de sans, là. Eun carnaval sensa mezeucca l'è fran comme no prende eun giro qualcun, sa, l'è eun sepeurteua, l'è pa eun carnaval. Adón lo pizel, le-z-orgue e lo clarinetto, lo sax, l'è eun son que va bien, aya, più o meno, aya n'a torna eun saglio de dzoveun-o que se son beutoù a soun-é, meno male, avouì l'écoula, avouì an baga e l'atra, torna prègnon l'organo e soun-on, e djeusto bien, pouì porton avanti. Graleu vegnave tot seu, sèya? Graleu vegnave anche, vegnave devàn, anche can n'io piquiot, l'ie Graleu e Marino, Marino Dalle, que son dza tcheu do mancoù, Graleu e Marino. Carnaval de Doue, e l'an que vien que va pa, que fiè talmente fret, eun dzor comme voueu, fiè atro tchica vin, dedeun mèizón va su pe sortre lo soflo, e lèi dzalave lo sax. E l'ie désespéroù, l'ie topoù de queverte pe poussèi, malechà, perché lu diave, l'è pa possible, volé pa soun-é, l'è pa que volò pa, ma l'è an baga pi forta. E fiè, me semble, me l'ie forse lo trèijémo an que mascavo, e me resto sta baga da rappelé que allora, malechà, perché arrevave pa fé soun-é eun sax. Drolo, eun que vegnave gnanca de la Comba, que l'a se comprèi bien l'esprit di carnaval. Ouè, difatti lu, vide Paulin, gnanca, si pa perché, ouè, eunsemblo a Marino, lo pi de tot, l'è itoù eunsemblo a Marino, e lo n'en présèn co l'atro dzor, l'è an baga incroyable que soun-on tot lo dedzou gra e soun-on totta la nit de dedzou gra i bal. Praticamente tot lo dzor e soun-on, perché aya de cou son pi, plus ou moins, n'a qualcun que soun-e pa. Ma le do soun-on veramente, e totta la nit, comenchaon magari a 10 heures, pe medjà, medjà seun-a, e allora avanti tanque 2 heures du matin. Ouè, ouè, ouè. Ero dedzou, o desando, o deleun, o demars, o demendze, deleun, demars eun Allein, o eun Doue, solo de sa. E tcheu do, aprì, se retteriaon a fé co tor i bitche? Anche Marino, perché Graleu l'ayè le bitche, ma l'è penso andata. Ma comme Marino, dien, però lu l'ayè meccio, invece can eun Allein dremave, perché can vegnave su dremave a Uleson, esatto, perché lèi l'ayè, però can l'ie eun Doue dremave, me rappello la Ghietta, que l'ie de Doue. Però non, però si que dremave, difatti que l'è mancoù lé, ma pa mancoù eun Doue, però lé soun-ave. Però la baga de l'impression l'è que aya, à la fin de la soirée, de la journée, les joueurs, l'an bien mouèn de-z-àn que l'ayè lu, però me semblon mor, l'ayàn pa soun-où totta la nit, invece lu soun-ave anche totta la nit. Lu e Marino, comme d'atre, penso. Ouè, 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 ouè. Però tanto. Ma fé co le masque, sa, y a un peu d'odeur devant? Ouè, Ouè. E surtoù, sé pa, cioè, l'é tchandjaye tchica la magnée anche di masque, perché ... mouèn, voillon mouèn, e surtoù sèn que manque l'é de masque que danson eun pó mouèn. La dzèn, de-z-ansièn, sì, pi que mè que l'é venuya ià, eun cou l'é finì lo dzor ou pe le mitcho, cioè le masque déàn, dansé, fé dansé, fé male, fé dansé. Però sensa, no tratsèn pe de tchica fé torné lo. Ma anche perché le dzoveunno danson mouèn, danson discoteca. E aprì, penso, ouè, l'ie pi, come dire, eun orgueuill de fée la proua de forse, de qui résistave de pi, que l'ie eun pi, enfin, ià. Ià eun de momàn que viave anche tchica pezàn, forse. Aprì, pe sentù dée, perché mè n'i jamé avù de sisse problème. Aprì, pou capité d'itre contchà sensa fé esprè, capito, ma però, rèizòn de Doue, Alèn que viave tchica pi ézajérà que no, là, bièn. Ara n'a pamì so. Tanque me rapello mè, n'a jamé avù de problème, anzi, le dzi fan fita comme, son bièn anche lliù co le masque, eccetera. D'altronde le-z-àn son tchandjà. Perché magari devàn l'ayàn anche questión de, l'eun allave pa d'accor avouì l'atro, adòn magari sì, sì. Arrendzavon lo contcho. Arrendzavon lo contcho, sì, sì. Ouè, ouè. Appena iò que l'ie le carnaval, Dzignoù, Étroble, avouì le landzette. Insomma, però deun lo tèn sensa, sé pa, l'ayàn l'Arette, fiàn co eun baga pi pégno. Ouè, ouè. Ara, insomma, bièn, va bièn, benissimo con loro. Anzi. Ouè, ouè. Infatti forse ba Dzignoù n'ayé pa, iò, lo Planet n'ayé pa lo carnaval. Ouè, no, mè penso. Ouè, l'an comenchà le-z-àn 70, fé, le-z-àn 70. Devàn l'ie la sfilata que allàn eun ba co le noutre, ouè, que partessàn de, pi ou mouèn de Vaine, ouè, tanque pe Saint-Martin, ouè, totta la statale que l'ie su. Mè l'i fé-la pe d'an, perché allàn eun ba le Bossolèn, allàn eun ba le tcheutte eunsemblo, fiàn eunna sfilata de l'Arette, a piccolo. Ouè, ouè, ouè. Ouè, que l'an fé l'atra semana. Ouè, que l'an la statale, l'é pa comme ara, l'é impensabile. Ouè, ouè. Perché aprì, n'ayé beun co adòn de machine que passavon, eun camion, penso, però è andata, si possono passare. Ouè, ouè. E ara n'a co tan, bièn de dzi que fan de dra, de masque. E sit an penso que sisse-pe que son tcheutte tchica motcho, bièn. Oueu sareu itó lo dzor de Doue, ou Alèn, se fa bièn, que dzor via. Son ceretto, tchica. Co Boursa, no? Boursa, Doue, Alèn, Boursa. Io sento io. Son tcheutte a betté de ricordi su lo téléfonne, te rapelle, sa? Ouè, ouè, ouè. Fotografie. Ouè, ouè, l'é cllier que aprì, eun sisse momàn, pe le-z-amì, ouè, l'é eun pó pensé di-z-àn passoù, aprì, te fa rendre contcho que te manque fée fita. Ouè, avouì le-z-amì, lo momàn de se capì, perché l'é pa que son tcheutte que se mascon, magari te le vèi maque sisse dou dzor de carnaval, son beun, là, le vèi de Pfitzan, però t'a pa de contatte, magari. Sisse dzor lé, invece, tornon tcheutte i velladzo, e tornon fée carnaval eunsemblo. Te di que magari te le vèi pa tan deun l'an, ma cioè, capito, n'a de sisse de Veulla, te le vèi magari eun cou di sa, voilà. Però lo dzor de carnaval, son tcheutte eunsemblo. Son bièn contèn, bièn unì. Vèi, lo groupe de lor l'é abbastanza uncó unì pe lo momàn. Avouì bièn de dzoveunno, e tchica de sisse que tsandzon, que ti, de masque. E voilà.